फ्याफुल्ला, गेखुर स्यालगारी ह्राङदा टेन मुला, ङा सूर्य मोक्तान। गेखुर स्यालगार ह्राङसे दाते रेडियो नेपालला छ्यामरी एफएम ब्यान्डला 100 मेगाहर्ट्ज तेन www.radionepal.gov.np ग्यामसे जम्बुलिङ खोरी दाते प्रत्यक्ष ङ्यान्बाइकेन मुला। गेखुर स्यालगारी तिनी गोर्किक नामदार थान्छेला मुला, पहिचानला माया। वास्तवरी चु पहिचानला माया खाह्रङ्बा खाल्ला नामदार हिन्ना। चु नामदार ङ्यान्बा लिच्छा अवश्यन ह्राङसेन खाह्रङ्बा खाल्ला माया टिम भिबा ताम अवश्यन ह्राङसे गोसेला मुला। चु नामदार ङ्यान्बा लिच्छा। चु नामदार थान्बा भिमा ङाच्छा ङ्यान्गे चु गोर्किक व्हाइ, चु व्हाइ लिच्छा जा भिसमी ङन्से नामदार थान्छेला मुला। खामबा मंला दुई पुइसी बिबारङ बाता बटिम। खामबा मंला दुई पुइसी बिबारङ बाता बटिम। मेरी सतन स्याटी वा, मेरी सतन स्याटी वा। ह्रीसङ्गङको नाम सादिम, नाम सादिम, नाम सादिम, ङाला नाम सादिम। आसे जी बिरह नोगला दिनग्‍याम नागो जिन्‍सी पाङ्बा ताम। आसे जी बिरह नोगला दिनग्‍याम नागो जिन्‍सी पाङ्बा ताम। रोगदे नाम्‍सा आवामा ङाला माया ढन्‍सी क्राजिलम। नामकी पिन्‍बा ताम बङ्बा म्‍हि सुत्तै आतबटी। मेरी सतन स्याटी वा ह्रीसङ्गङको नाम सादिम, नाम सादिम, नाम सादिम, ङाला नाम सादिम। थेन्‍ना रे ङाला चुयागन ब्‍लप्‍बा सुदेन सेल खसै। थेन्‍ना रे ङाला चुयागन ब्‍लप्‍बा सुदेन सेल खसै। खालै आरे म्राङ्ला चुरी खाला म्‍हिसे तिङ्नासे लुइरी सुसेर खमा तिङ्नाबा आम्‍ला माया ढन्‍तोबटी। पहिचानला माया। चु जिन्दगीला तिरेला रे मुबा थे। ङादा स्य्होरीन हुराबासे ख्लाबासे फिर्क्याप थोन्के जजा गिक धोप्रुन मुबा। तिरिन टी हुराबासे ख्लासी जिन्बा। थेतबासे मुला तला सेमरी तामगदे क्लाङ्बारी वाङ्जी। ओसेम चु जिन्दगी, उफ, खाइ, खाह्रङ्बा जिन्दगी। खाइमा चु केवा किन्बारी म्याङ्मा ताङ्बा मुला। खाइमा चुनोन जिन्दगीसे तिल्दा केवा किन्जी तालोम भिसी दुङ्गल लागब तबा मुला। ओसेम चु जिन्दगी म्राङ्सी खाइमा लामान दिक्क तबा मुला, दुङ्गल तबा मुला। खाइ, चु जिन्दगीला तिला ताम लसे, म्हन्बा ह्रङ् लसी सोबारी म्याङ्सेका चु जिन्दगीला खास अर्थ तसे। न्ह म्हन्बा ह्रङ्बा तबारीम चु जिन्दगी न्ह भिबा ह्रङ्बान। सायद भिबा ह्रङ्बा थेन म्हन्बा ह्रङ्बा जिन्दगी च्याङ्ना चकिन म्हिला तबा मुला तला। तर म्हन्बा ह्रङ् लसीन सोबारी खम्तोःबा चु जिन्दगीला लक्ष्य हिन्ना। जिन्दगीला दोखाङ म्हाइबारी ह्राङला नाम्सा भिमा थारेङला चु याम्बु भिबा ग्लारी ह्राङला भिबा आबा आमा, ज्योज्यो आले, नाना आङागदे ख्लासी यागर गिकनोन भ्रिबा ढोबान गे म्हाइबान मुला। गेएनोन तिलाएनोन आस्याप्बा। ह्राङसे म्हाइबा ह्रङ्बा गे स्याप्नोन आस्याप्बा, म्हिसे लस्योम भिबा गे ह्राङदा सेम आनिबा। गे आलै भिसैनोन दारेम याम्बुरी टिसी भ्रिबा ढोबारी खम्बा अवस्था आरे। दिमसेनोन दारेम खर्च पुइखबारी खम्बा खजिबैनोन स्रोत मुनोन आरे। बल्ल बल्ल ब्याचलर लेभल दोन भ्रिबा ढोबा लजी। मास्टर्स लबारी दारेम लामान खर्च लागब तबा अवस्था मुला। ओर्से महँगी झन लेबाला लेबान मुला। तिलै सामान ग्लुसी चबारी खम्बा धुइ मुनोन आरे। थेतबासे ङाला सेम क्रोबारी वाङ्बा मुला। भावनारी ब्योङ्बारी वाङ्बा मुला। खाइ, भावनारी चिकन ब्योङ्सीनोन तिलका तबासे। तिनीम तिल्दामान लसीन तसैनोन गे म्हाइनोन तोःला। ह्राङसे सेबा ग्लागदे बेनानरी निनोन तोःला भिसी योजना स्होसी कान धाइबारी छेमा खु धाइबासे तिलाइनोन आरेबा टिम। बजाररी निसी खु ग्लुसी भातोःजी भिसी थोन्जी ङा ह्राङलान कोठाग्यामसे। खु ग्लुबारी थोन्मा स्य्हो स्य्होनोन ग्लुसी भाजी। कान धाइबा भिमा ङाच्छा सरसर्ती थे स्य्हो स्य्हो ढोबारी भिसी छेमा ङाला मी भ्याकेन्सी वान्टेड भिबा ग्लारीकेन चिकेन निजी। ङाला लागिरी तबा तिलै गेगदेनोन म्राङ्जी। ओसेम थे ग्लाला मिन थेन फोन नम्बरगदे नोट लजी ङाइ। कान धाइसी चबा लिच्छा थोन्जी ङा थेनोन ग्लाला बारेरी ताम गोबारी धुलु नोट लबा ग्लागदेरी। बैशाखला ला क्रोबा दिनी थे फिरीनोन याम्बुरी लाबासे धुलु फ्याङ्ना लसी भ्रबारी सुत्तैनोन गाह्रो तबा मुबा। तसैनोन भ्रजी ङा, ओसेम दोजी ङा धुलु स्य्होरी नोट लबा मध्ये गोर्की ग्लारी। थेरी दोमा लामान बेरोजगार ब्योनगदेला लाइननोन मुबा टिम। थेनोन लाइनरी टिसी ङाएनोन फर्म भरब लजी, ओसेम फर्म भरब लबा लिच्छा भ्रजी ङा अर्गु ग्लारी। थेरीनोन थेह्रङ्बान लाइन मुबा टिम। थेरीनोन लाइन टिसीन तसैनोन फर्म भरब लसी भ्रजी ङा। चुह्रङ्बा फर्म मी ङाइ लामान ग्लागदेरी भरब लबा मुबा। खलङरीनोन गे लबा अनुभव आरेबा ङा ह्रङ्बा म्हिदा खाल्सेका गे पिन्बासे। सायद चु ग्लारीनोन ङादा इन्टरभ्यूरी सुत्तैनोन आहोइ तला। ङाला तिनीला दिनथेन फर्म भरब लबा खर्च ओदेबान खेरो निबा तजी भिबान ङा यागर गिकनोन चेमरी ताम क्‍लाङ्‌बान भ्रबान मुबा। गाडी क्रेःगे भिसैनोन गादेरेम गाडी क्रेःसे। तिरेम गाडी क्रेःबाला भाडा धारसेम तिरेला छाक टारब लबारी छ्‌योबान जागा ढेबु फादोबा मुला भिसी भ्रसीन कोठादोना निबान मुबा ङा। दिन गिक चुर्सी ओर्सी निबाथेन भ्रबासे मुला तला ब्‍लप्‍बारी वाङ्बा मुबा ङा। कोठारी दोःसी क्‍वान पोसी तिरेम फ्रेस ततोःजी भिसी नुहाब लसी ह्राङलान कोर्स बुक च्‍याबान मुबा। ब्‍लप्‍बासे मुला तला पढब लना लनान मीग्‍यामसे थुबा मिकली खबारी वाङ्बासे तिरेम कौसीरी निजी ङा। कौसीग्‍यामसे कोठारी फाप्‍बा धुइरी मुनाला कान धाइबा धुइ तसी जिन्‍बा मुबा। तर ङादा कान धाइबारी ब्‍लेबा खजी। दिन गिक कोर्सी खबासे कान धाइबारी आझान्‍बासे आ तिनी चा फिर्क्याप्‍नोन होटल सोटलरी तिल्‍दामान चागे, तिलै आचागे भिसम दोःसीन मुना हुरापन आखबा मुला भिसी कोठाग्‍यामसे फिर्क्याप थोन्‍जी ङा। ङामदेरीन गोर्कीक फास्ट फुड क्याफे मुबा। थेरी वाङ्सी चबासे अर्डर लबा भिमा ङाच्‍छा ङाला मी फ्री वाइफाई जोन भिसी भ्रिबा ग्‍लारी दोःजी। ङाइ ङाला मोबाइलरी वाइफाई कनेक्ट लबारी म्‍हाइबान मुबा। थे धुइरीन वेटर खसी तिला चबारी ह्राङ भिसी ङ्‌योइबान लमा ङाइ चाउमिनथेन सिम्‍बा स्प्राइट बगौ भिसी पाङ्‌मा वेटर निजी किचनरी क्‍यार। ङाइ दोलो वेटरथेन ताम लबान थामथोमरी वाइफाईरी भिसी नाङबाम ब्लुटुथरी नाङजीम। ब्लुटुथसे स्क्यानिङ लबान लमा गोर्कीक मोबाइल नम्बर ङाच्‍छा खसी टिबा दिम। सेमनाङरी म्‍हन्‍जी, खालैसे ह्राङला ब्लुटुथला मिन चा मोबाइल नम्बर थान्‍दा नाम। थेली चा ङाइ अर्डर लबा सयगदे बाजी। थे चबान रेक्‍चाक वाइफाई चलब लजी। ओसेम कोठारी खजी ङा। कोठारी खबा लिच्‍छा देप्‍पेन च्याट्टी खाला खाला रोगदे मुबा दिम तिरेम च्‍यागेले भिसी मोबाइल डाटा अन लबारी छेमा धुल ब्लुटुथसे स्क्यानिङ लबा मोबाइल नम्बररी सेम दोःजी। सेमसे म्‍हन्‍जी, तिरेम थे नम्बररी मिस कल लइ। दोःसीम सेम गिकसे आ तिला मिस कल लसे, थे खाल्‍ला नम्बर मुजी मुजी, बेकारी लदे आल। चुह्रङ्बान ताम सोचब लबान लमा यासे चा थे नम्बररी प्ले नाङजीम। प्ले नाङबाम थेरी फोन निसी जिन्‍जीम। ह्राङलान मोबाइलरी हेलो हेलो भिबा झामे कोलाला काइगा खसी टिप्‍देम। ङाइ तिलैनोन आबिना फोन थासी पिन्‍जी। देप्‍पेन थे नम्बरग्‍यामसे ङादा कल ब्याक खजी। ङाइ फोन आथीजी। ह्रोसे ङादा फोन लबाला लबान लजी। ङाइ फोन थीनोन आथीजी। ङाइ फोन थीनोन आथीबासे ह्रोसे ङादा म्‍यासेज लखजी। ह्राङ खाला, धुल फोन लसी तिल्‍दा ताम आपाङ्बा भिसी म्‍यासेज पुइखमा ङाइ म्‍यासेजरीन पाङ्जी। ङाइ ह्राङदा फोन लबा ङादान था आतजी। थे फिरीनोन ह्राङ खाला मुग्‍याम, आसेबा म्‍हिला फोन तिल्‍दा थीसे भिसी ङाइ आथीबा। ए, ताम थेह्रङ्बा वा, ठिकन मुला। ह्राङथेन ङाला सम्‍बन्‍ध ल्‍हेजी, ज्‍यबान तजी माले भिसी ह्रोसे देप्‍पेन ङादा म्‍यासेज पुइखजी। ओसेम ङाइ थेला रिप्‍लाइरी ङादाएनोन ताङ्मा खजी, ज्‍यबान तजी, गुड नाइट भिसी पुइजी। ह्रोसेनोन थे लिच्‍छा जमाकुनु म्‍यासेज आपुइखजी। चुह्रङ्नु लसी न्‍हङगरदङसे स्‍य्‍होला 11 12 तिला बजब तगेम दान्‍दे ङादा थे धुइ ठ्याक्‍कन था आतजी। थे धुइरी गोर्कीक ल्यान्डलाइनला फोन नम्‍बरग्‍यामसे फोन खजी। खानै तिला ङ्‍यासेला थे आङासेम ङादा फोन आलखजी भिसी लोङ्‌बान ङाइ फोन थीजी। तर थे फोन चा तिल्‍मा थे फर्म भरब लबा ग्‍लाग्‍यामसे इन्टरभ्यू न्‍हङगर स्‍य्‍होला 10 ङ्‌यामा तबान मुला, ठ्याक्‍कन 10 ङ्‌यामान धोखा होइ भिसी लखजीम। ङा इन्टरभ्यू पिन्‍बारी फर्मल ड्रेसरी निबान मुबा। ङाला मोबाइलरी गोर्कीक म्‍यासेज खजी। वाउ, थे ड्रेसरी एमी तिनी गाते जे म्राङ्बा दिम। थे म्‍यासेज म्राङ्सी ङा दङ्ग तजी। वयाला कुनु चेकेन ब्लुटुथरी स्‍याप्‍बा नम्‍बरग्‍यामसे ङादा चुह्रङ्बा म्‍यासेज खबा। थे फिरीनोन ङाइ थे म्‍हि खाल मुग्‍याम, खलङला मुग्‍याम, खलङ टिबा मुग्‍याम ङादा तिलैनोन था आरेबा मुबा। तर म्‍यासेज म्राङ्मा ङा दङ्ग तजी। ओसेम ङाला मी झट्ट तिलमाला थे फास्ट फुड क्‍याफे थेन्‍नोन थुइबा दिमला झ्‍यालरी तुजी। थेरी मेन्‍दो गिक झामे कोला झिउङ नेसी टिबा म्राङ्जी। च्‍यानोन तोसम तिल्‍दा लासी लासी च्‍याबा। ङामरीन खौले तिल्‍दा पेसी पेसी भ्रबा। खै तिल्‍दा तिल्‍दा चुसी ङाला लोङ्बा। आचा भिसम आताबा। च्‍यागे च्‍यागे म्‍हन्‍बा। लोङे आदो पेन आदो ह्राङला म्‍हिदा म्‍हन्‍सी तिला मुला पाङ्‍गो बरु सेमला लोङ्बा ब्‍याङ्‍सी। खै तिल्‍दा तिल्‍दा चुसी ङाला लोङ्बा। आचा भिसम आताबा। च्‍यागे च्‍यागे म्‍हन्‍बा। लासी लासी च्‍याबा म्‍हिसे सेमदा दोङल म्राङ्सम। ताङ्सै मुबा चु सेम ङाला एला माया याङ्सम। ओ लासी लासी च्‍याबा म्‍हिसे सेमला दोङल म्राङ्सम। ताङ्सै मुबा चु सेम ङाला एला माया याङ्सम। दुःख सुख ढसी जिला ङिनोन जोन्‍जी भिसम। दुःख सुख ढसी जिला ङिनोन जोन्‍जी भिसम। ङालै चु सेम ताङ्सै मुबा माया सिखिसम। ओसेन तिल्‍दा लासी लासी च्‍यासी चिबाइनी। ङामरीन खौले तिल्‍दा पेबा ह्राङलान म्‍हन्‍जी ङाइनी। खै तिल्‍दा तिल्‍दा चु सेम ङाला लोङ्बा। आच्‍या भिसम आतबा। च्‍यागे च्‍यागे म्‍हन्‍बा। ठुङ्सी थानो सेमला थिमाबु सेमरीन खसी भिला। एलान सेमला सेरोफेरो बास लसी टिला। ओसेम सेम न्‍हङ न्‍हङरी तिल्‍माला ब्लुटुथरी स्‍याप्‍बा नम्‍बर थेनोन म्‍हिला मी आहिन। दोलो म्‍यासेज थेसेन मी आपुइखजी भिबा प्रश्न ह्राङदान लबान भ्रजी ङा इन्टरभ्यू पिन्‍बारी। इन्टरभ्यू पिन्‍सी एखबान लमानोन देप्‍पेन म्‍यासेज खजी। ओहो सर, तिनीम अफिस टाइमरी अफिसग्‍यामसे फेप्‍खबा कि तिला भिबा म्‍यासेज च्‍यासी देप्‍पेन दङ्ग तजी ङा। ओसेम थेनोन दोलो स्‍य्‍होरी म्राङ्बा झ्‍यालरी च्‍याबारी दोजी। तर थे झ्‍यालरी जम्‍मा खालैनोन आरेबा टिम। ओसेम वाङ्नीजी ङा ङालान कोठारी। देप्‍पेन चु घरि घरि ङादा म्‍यासेज पुइखबा म्‍हि खाल मुला तला, ओझैनोन ङादा थेसे सेबा टिम, ङाइ मी थेदा सेबान आरे। अझ म्‍यासेजएनोन तामाङरीन भ्रिसी पुइखबा मुला। चुरीक्‍यार तामाङगदे खालैनोन आरे भिबा थेःबा मुबा ङाइ। ङाइ च्‍याबा थे दिम मी खलङला राइला का दिम भिबा थेःबा। थेएनोन थेना दिम थेमे वाइसे थेरी भाडारी खालैनोन आटिबा मुला रो भिबाएनोन थेःबा मुबा। ङाएनोन तिला तिला तामगा सोचब लसी टिबा भिबा। सायद यागर टिबासे मुला तला। ह्राङ थेन्‍नोन ह्राङसे ताम पाङ्बा वाइसे स्‍यान मी तिलागा तबासे। तर ङादा थे म्‍यासेज पुइखबा म्‍हिसे ल्‍हामान सत्तब लबारी वाङ्‌जी। ङाइ फोन लबारी वाङ्‌जी थे नम्‍बररी। ङाइ फोन लमा आथीबा मुबा, ओसे म्‍यासेज लखबा मुबा। ङाइ थेला म्‍यासेजला रिप्‍लाई आलजी, ओसे बाध्‍य तसी थेसेन ङादा फोन लखजी। ङाइएनोन धुलोला बोमोला खी फाबारी भिसी फोन आथीजी। देप्‍पेन फोन लखबाला लखबान लजी, तर ङाइ फोन आथीजी। सायद म्‍हुनला 10 ङ्‍याबान मुला तला। चु याम्‍बु शहर भिबाला चिक्‍केन याम्‍बु हिन्‍ना। न बिजुली खबा मुला, न धारारी क्‍युइनोन खबा। म्‍हुन बिजुली आरेबासे मोबाइलरी थे नम्‍बरग्‍यामसे खबा म्‍यासेजगदे च्‍यासी दङ्ग तबान मुबा ङा। ओसेम सोचब लजी, चु ङादा सस्पेन्स फिल्मला पात्र स्‍होबा म्‍हि खाल मुला तला। जस्‍ता ङाइ सेबान आरे दोःसी ज्‍यना लसी ङोसेबा ह्रङ्नोन लसीका म्‍यासेज पुइखबा मुला। चुह्रङ् लसीन रेगदे निबान मुबा ङाला। ङा इन्टरभ्यूरी पास तबासे ङा अफिसरी निबारी वाङ्जी। अफिस याम्‍बुरी मुबा। अफिसला गेसे लमा थे म्‍यासेज पुइखबा म्‍हिला बारेरी ङादा सोचब लबा धुइनोन आरेबा मुबा। ङाइ गे लबा अफिस मल्‍टिनेसनल कम्‍पनीला अफिस तबासे सामान बाबा बोर्बाला बेनान रेकर्ड थान्‍दोबा मुबा। थेतबासे ङा ल्‍हामान व्यस्त तबा मुबा। लिच्‍छा गोबान निमा ङाला अफिसला घ्रेन बोस ङा कोठा भाडारी टिबा ग्‍ला ङामरीन दिम मुबा राइ मुबा टिम। तिरे ङा बोसला अफिस कोठारी बिदा ह्रीबारी भिसी निमा मेन्‍दो गिक म्रिङम्‍हेमे झामे कोला म्राङ्बा मुबा। ङाइ थेःबा अनुसार थे ङाला बोसला झामे मुबा। ङादा थे बोसला झामेसे ज्‍योज्‍यो तिल मुला भिसी तामाङ ग्‍योइरी ताम पाङ्जी। ङा छक्‍क तबान ठिकन मुला भिजी। चु थेबा बोसला झामेसे तामाङ ताम पाङ्बा भिसी ङा देप्‍पेन दङ्ग तजी। ओसेम ङादा खलङ दम्‍मान स्‍याप्‍सै म्राङ्सै तामाङ तामरी थे बोसला झामेसे तिल मुला ज्‍योज्‍यो भिसी ताम लबा मुबा। ओसेम ङाइ गेस लजी, खानै ङादा म्‍यासेज लबा म्‍हि मी चुनोन मी आहिन भिसी ह्राङसे ह्राङदान प्रश्‍न लबारी वाङ्‌जी। सेम गिकसे ह्राङसेन उत्तर पिन्‍जी, खलङ राइला झामेसे तिल मुला ज्‍योज्‍यो भिसी ङ्‌योइबाला भररी थे म्‍यासेज लबा म्‍हि थेनोन हिन्‍ना भिसी गेस लसी। थे मी चु आहिन बगा भिसी ह्राङला सेमदा ह्राङसेन जवाफ पिन्‍जी। तिरेला ताम हिन्‍ना। मेनिङ तिहारला ह्रेङ्बा बिदा लिच्‍छा अफिसरी ओदे ल्‍हामा गे आरेबा मुबा। ङा थे म्‍यासेज लबा सस्पेन्स म्‍हिला बारेरी तिलै ताम सोचब लबान मुबा। बोसला क्याबिनग्‍यामसे बोसला झामेसे ङादा तिल मुला ज्‍योज्‍यो भिसी देप्‍पेन ङ्‌योइखबान लमा हत्तपत्त ङाइ ङाला मोबाइल तेःसी थे म्‍यासेज लबा म्‍हि चुनोन मी आहिन भिसी देप्‍पेन गेस लबान थे म्‍यासेज लबा मोबाइल नम्‍बररी फोन लजी। तर फोनला रिङटोन थेरी थेःनोन आथेःजी। ओसेम यदि थेसे थेला मोबाइल साइलेन्सरीन थान्‍बा हिन्‍बा मुसैनोन फोन खबा ह्रङ्‌बा खजिबएनोन रेस्पोन्‍स आउन्‍जी। ओतारसे ङाला भ्रम थेरीन सुप मान लजी। ओसेम थे म्‍यासेजदेन फोन लबा म्‍हि थे बोसला झामे आहिन्‍बा टिम भिबा म्‍हन्‍जी। तर ङादा चु म्‍यासेज पुइखबा म्‍हि खाल मुला तलोम भिबा देप्‍पेन खुल्‍दुली लेबारी वाङ्‌जी। तिल्‍दा भिसम म्‍यासेज भ्रिबाथेन फोनरी ताम पाङ्‌बारी वाङ्‌मानोन ह्रेङ्बा धुइ तसी जिन्‍बा मुबा। ओसेम ङाइ टेलिकमला अफिसरी सम्‍पर्क लजी। ङादा खाइमा दम्‍मान म्‍यासेज लबा, फोनरी ताम लबा, तर ङाइ ङोआसेबा, खाइमाएनोन म्राङ्बारी आखम्‍बा चु सिम कार्ड खाल्‍ला मिनरी रजिस्टर मुबा टिम भिसी ङ्‌योइमा था तजी। थे म्‍हिला मिन जुमा राइ मुबा टिम। तिरेला कुनु ङाइ सिधन थेदा फोन लजी। थेसे फोन थीमु। ङाइ थेला मिन किन्‍सी थे राइएनोन मुसैनोन तामाङ ग्‍योइरीन जुमा, ए खलङ मुला भिसी ङ्‌योइमा, एसे ङाला मिन तिल लसी था तबा भिसी ङ्‌योइमु। ङाइ एदा सेसी जिन्‍जी भिसी ओह्रङ्नोन लुसी ताम लजी। तर ङाइ जुमादा स्‍यान ताम तिलाएनोन आपाङ्नी। ङादा भिसम थे म्‍हि खाल मुला तला, तिल्‍दा थेसे चुह्रङ् लसी ङादा सत्तब लबा मुला तला भिसी टेन्‍सननोन तसी जिन्‍बा मुबा। थेतबासे ङाइ थे नम्‍बरदा जीपीआरएसग्‍यामसे ट्रेस लबारी वाङ्‌जी। चुदे बेलारी थे नम्‍बर खलङ मुला भिसी म्‍हाइबान निमा ङामदेरी धोमा खाइमा गिक मी थे नम्‍बर स्‍विच अफ लसी पिन्‍बा मुबा। ओसेम स्‍याप्‍बारी आखम्‍बा मुबा। तिरेला कुनु ङाइ अफिस बिदा किन्‍सीन थे जुमादा म्‍हाइबारी भ्रजी। जमाकुनु ङादा जुमासे फोन लसी पाङ्जी, "विजय, एसे ङादा म्‍हाइबान भ्रबा ताम ङादा था मुला। तिनी दान्‍दे धिनीला 3 ङ्‌यामा यूएन पार्करी खउ वै" भिसी पाङ्‍मु। थेसे 3 ङ्‌यामा खउ भिसैनोन ङा 2 ङ्‌यामान थेरी निसी टिजी। घडीरी 3 ङ्‌याबान मुबा। ङा जुमादा ह्रुप तबारी भिसी निमा थेरी ङाला बोसला झामे केथाङग्‍यामसेन खबान लबा ङाइ म्राङ्जी। ङादा थेसे म्राङ्ला वा भिसी ङा चा जजाकी ग्‍लाबारी भिसी म्‍हाइबान मुबा। पुसला धुइ तबासे थेरी धिनी धुबारी खबा म्‍हिगदे लामान मुबा। ङा ग्‍लाबारी म्‍हाइना म्‍हाइनान थे बोसला झामे ङा मुबा ग्‍लारीन धोखजी। ङादा रोसी ङ्‌योइजी, "विजय, ए तिल्‍दा चुरी खबा?" ङाइ ताम लुसी पाङ्जी, "ओह्रङ्नोन खबा।" थेसे देप्‍पेन ङ्‌योइजी, "पाङ्‌बाले पाङ्‍गो, ए ह्रङ्‌बा व्यस्त म्‍हि चुरी ओह्रङ्नोन खबा चा आहिन तला।" ङाइ भिजी, "ङा ओह्रङ्नोन खबा। गाते गे चेकेन लसे, खाइमा गिक मी एसो रेस्ट लइले भिसी खबा माले" भिबान लमा बोसला झामेसे पाङ्जी, "एसे जस्‍ता रुप तबारी खबा हिन्‍ना विजय, ङा थेनोन एला झुमा हिन्‍ना।" य्‍हाङला सिमला माया, य्‍हाङला सिमला माया। खाइमाई आटङ्गै, खाइमाई आसम्गै। खाइमाई आटङ्गै, खाइमाई आसम्गै। सिमला माया, सिमला माया, सेमला माया, सेमला माया। य्‍हाङला सेमला माया खङ्बाला लडोइ तगै, क्रोबाला ला सिल्बा सिल्बा लाबा तगै। ओ चाइ बर्खाला झरी, चाइ सेर्खाला खरेरी, य्‍हाङला मायाला क्यास खाइमै आमागै। य्‍हाङला सेमला माया, य्‍हाङला सेमला माया। खाइमाई आटाङ्गै, खाइमाई आसम्गै। खाइमाई आटाङ्गै, खाइमाई आसम्गै। सेमला माया, सेमला माया, सेमला माया, सेमला माया। जति ङा एदा सत्तब लजी, एदा सत्तब लबा म्‍हि ङानोन हिन्‍ना। अपिसरी, दिमरी, बेनान्‍छेन ङादा शर्मिला भिसी ङोसेसैनोन ङाला मिन झुमा हिन्‍ना। ङा एला झुमा। थेसे ओह्रङ्बा ताम लबान लमा ङाइ पत्‍याबन आतनी। ओसेम ङाइ थे मेसेज लबा फोन नम्‍बररी ङाइ फोन डायल लजी। जमाकुनु ह्रोसे ह्रोला फोन भसी खबाला मुबाडिम, फोन ह्रोला यारीन ङ्‌याबा मुबा। ओसेम ङा झुमा हिन्‍ना भिसी ह्रोसे पाङ्‌मा ङाइ थेला ताम पत्‍याब तबारी वाङ्‌जी। ओसेम ङादा विश्‍वास तना लबान पाङ्जी, विजय ङा वास्तवरी राईला झामे आङिन। ङाला थर दान्‍दे राई भ्रिबा मुसैनोन ङा तामाङला झामे हिन्‍ना। ङाला रुइ दोङ हिन्‍ना। ङाइ एदा कलेजरी म्राङ्बा मुबा। ङा एबीमा ब्‍याज गिक जुनियर हिन्‍ना। ङाइ तिरेला कुनु लाइब्रेरीरी एदा म्राङ्बा मुबा। ओसेम चु मी मोक्तान तामाङ मुबाडिम भिबा था तसी एसे लाइब्रेरीग्‍यामसे किताब भोर्सी फिर्क्‍याब थोन्‍बान लमा ङाइ एला मोबाइल नम्‍बर लाइब्रेरीला रजिस्‍टरग्‍यामसे किन्‍बा मुबा। एदा तिला था, ङाइ एला फोन नम्बर ङाला मोबाइलरी सेभ लसी थान्‍बा मुला भिबा ताम। एसे जुन दिनकुनु ङादा फोन लगाजी ङा जमाकुनु लामान ताङ्‍बा मुबा। थे फास्ट फुड क्‍याफेनोन ङाला कर्म पिन्‍बा थेनोन राई आबाला हिन्‍ना। तर ङादा तिला लसी खलङग्‍यामसे नम्‍बर था तसी एसे फोन लगागेम थे ङादा था आरे भिसी पाङ्‌बान लमा ङाइ पाङ्जी। झुमा, एला नम्‍बर ङाइ ब्‍लुटुथग्‍यामसे स्‍क्‍यानिङ लबान लमा स्‍याप्‍बा हिन्‍ना भिसी पाङ्‌मा थेएनोन दङ्ग तबा मुबा। तर ङाइ ङ्‌योइजी, झुमा, एसे तिल्‍दा राई भिसी एला थर थान्‍बम? एदा बेनान्‍छेन थे राई खेप्‍बाला झामे हिन्‍ना भिसी पाङ्बा मुला। ङाइएनोन ङाला बोसला झामे हिन्‍ना भिसीन गा एदा ङोसेबा मुबा। भिबान लमा ह्रोसे मीग्‍यामसे मिख्‍लीला धारा पुइबान पाङ्‌बान मुबा, विजय। ङाइ एदा दोलन पाङ्जी नि, ङा दोङला झामे हिन्‍ना। दान्‍दे ङाइ था तबा अनुसार थे धुइरी ङा 7 दिङला मुबा रो। ङा नाम्‍सारी टिबा म्‍हि, तामाङ बस्तीरी टिबा म्‍हि, ङादा तामाङ ग्‍योइ बाहेक नेपाली ग्‍योइ पाङ्‌बारीनोन आखबा मुबा। ङा चुनोन याम्‍बुला खोपुङ भिबा ग्‍लारी ङादा ङाला आबाथेन आमासे भसी खबा मुबा रो। जजा जक्‍कर ङाइ था तबा अनुसार ङाला आबा लोप्‍खाङला लोप्‍खेन मुबा। थेतबासे खोपुङरी सरुवा तमा आमाथेन ङादानोन छ्‌यामनोन भसी खबा मुबा रो ङाला आबासे। धिनीरी ङाला आबा लोप्‍खाङरी फेप्‍बा, ओसे मी आमा गलैचा राबारी कारखानारी सेबा मुबा। तिरे ङादा लोप्‍खाङरी पढब लबारी सेम आतना लोप्‍खेनथेन गाडला मी छलप लसी लोप्‍खाङग्‍यामसे यार्सी कोठारी निबा मुबा। कोठारी निमा आमा कारखानासे खबान आरेबा मुबा। आबा लोप्‍खाङग्‍यामसे योनान खबा ताम तनोन आतजी। ङा कोठारी निसी कोठा न्‍हङरी टी भिसम ङादेन कोठाला चाबी आरेबा मुबा। ङा फिर्क्‍याब ग्‍यामरीन क्‍लाङ्सी टिबा मुबा। थे धुइरी म्‍हेन्‍दो ङी म्‍लाङ म्‍लाङमा आइमागदे खबा मुबा। थे आइमा ङीसे ङादा दान्‍दे जिमा फ्रुटीथेन चिजबल पिन्‍बा मुबा। ह्राङलान म्‍हिगदेसे पिन्‍बा मुदाना म्‍हन्‍सी ङाइ थे फ्रुटी थुङ्बाला पाएनोन ङादा हुरबा खजी। ओसेम ङा खालङ मुला भिबानोन ङादा तिलाएनोन था आरेबा। तर दान्‍दे जिमा थे बानेश्‍वर भिबा ग्‍लारी धोखमा ङाला होस खजीम। ङा लामान क्राबासे देप्‍पेन ङादा व्‍हामान फ्रुटी थुङ्बारी पिन्‍जी। नाइ, नाइ। ङाइ देप्‍पेन थे फ्रुटी थुङ्बासे होस खबा ताम तनोन आतनी। ओसेम ङा देप्‍पेन होस खमा ङा दान्‍देला गोङगोबु भिबा बस पार्करी दोःसी जिन्‍जीम। थेरी ङा लामान क्राबा क्रिङ्बा लबासे थे ङामदेरी मुबा होटलरी थे आइमाइ ङीसे चुला भिबा म्‍हि चु याम्‍बुरी खालैनोन आरे, चुदा गे लबारी थान्‍गो भिसी थे होटलला साउथेन साउनीदा पाङ्जीम। साउथेन साउनीसे चुला खालैनोन आरेबा हिन्‍ना भिसम ङन्‍से थान्‍ना भिसी पाङ्‌मासे ङादा थेरीन ख्‍लासी थे आइमाइ ङी यार्जिम। ङादा थे साउथेन साउनीसे तिला तिला ङ्‌योइबा मुग्‍याम ज्‍यार्ती ग्‍योइरी, तामाङ वाइसे तिलाइनोन आघोबासे लमा ङादा तिलाइनोन थानोन आतनी। सायद एला दिम खलाङ, एला आबा आमा मुला कि आरे भिबा तामगदे ङ्‌योइजी तला म्‍हन्‍बा मुला दान्‍दे। तर ङाला साउथेन साउनी लामान ज्‍यबा मुबा टिम। थेन्‍से लामान ग्‍लारी ङ्‌योइबा छार्बा लमा सुत्ताएनोन ङाला बारेरी तिलाइनोन तामगदे था तबारी आखम्‍बा लिच्‍छा ङादा गेएनोन लपुङ्‌मा ओसेम लोप्‍खाङरीनोन पुइबारी वाङ्‌जी। ङाइ लोप्‍खाङरी ज्‍यना लसी भ्रिबा ढोबा मुबा, ओसेम ङाला पढाइ ज्‍यबान तसी खजी। थे साउथेन साउनीला खालैनोन जजामे आरेबासे ङादा ह्राङलान जजामे ह्रङ् लसी भ्रिबा ढोबारी पुइबा मुबा। लिच्‍छाहेन्‍सेम ङाइ होटलरी गे लआतोःबा तजी। ङादा भ्रिबा ढोबारी चेक्‍केन ध्‍यान पिन्‍गो भिसी साउ साउनीसे भिबारी वाङ्‌जी। म्‍हन्‍गे, ह्राङसेन केवा पिन्‍बा आबा आमासे ह्राङनोन लसी ङादा कर्म पिन्‍बारी वाङ्‌जी। ङाइएनोन दारेम ह्राङला आबा आमा भिबान थेनीगदे हिन्‍बा टिम भिसी म्‍हन्‍बारी वाङ्‌जी। ह्राङलान आबा आमादा चा म्‍लेःबारी वाङ्‌जी। सायद ह्राङलान आबा आमासेनोन म्‍लेःबारी वाङ्‌जी तला ङादा। तिल्‍दा भिसम ङा म्‍हाबानोन लामान धुइ तसी जिन्‍बा मुला। सायद ङा टिबा ग्‍लाला ख्‍यार्खुनोन ङाला आबा आमा मुसैनोन ङा दात्‍ते घ्रेन तबासे लमा ङादा ङो आसेना, अथवा ङा म्‍हासी जिन्‍जी, ङा सिसी जिन्‍जी भिसीनोन आम्‍हाइबा मुला तला। ङादा दान्‍दे याद खबा मुला विजय। ङा कक्षा 8री भ्रिबा ढोबान लमा लोप्‍खाङसे ङाला जन्‍म दर्ताला प्रमाणपत्र बगौ भिजी। ङाइ दिमरी खसी लोप्‍खाङसे चुह्रङ्बा चुह्रङ्बा स्‍हे बगौ भिबा मुला भिमा थे खेप्‍बा कुयुसे ङादा तिलाइनोन आपाङ्जी। सायद ङाइ ज्‍यार्ती ग्‍योइ पाङ्‌बारी सेबाथेन गोबा तसी जिन्‍बासे मुला तला ङाला ङाच्‍छा तिलाइनोन ताम आलनी। तर थे साउ साउनीसे ङा खलाङग्‍यामसे म्‍हाबा, खाल्‍ला जामे भिबा ताम म्‍हाइबान निजीम। ना खजिबैनोन पुलिस चौकीरी रिपोर्ट अथवा निवेदन पिन्‍सी थान्‍बा मुजी वा भिसी गोबारी पुलिस चौकी चौकीरी निजीम। तर ङाला बारेरी तिलाइनोन जानकारी याङ्बारी आखम्‍बा लिच्‍छा थे साउ साउनीसे तिलाइ म्‍हिगदे साक्षी थान्‍सी ह्रोलान जामे हिन्‍ना भिसी जन्‍म दर्ता लबा रो भिबा ताम ङादा ङा टिबा दिम ङामदेला म्‍हिसे तिरे ल्‍हाथानरी निबान लमा पाङ्बा हिन्‍ना चु ताम। थेतबासे ङा दान्‍दे तामाङला जामे तसैनोन ङाला ह्रुइ राई तबा हिन्‍ना। विजय, जब ङा एसएलसी पिन्‍सी रिजल्ट भ्रान्‍बान मुबा, थे धुइरीनोन ङाला दान्‍देला आबा आमासे दारेम चुला नागरिकता स्‍होबा धुइधोनामा ना चुला वास्तविक आबा आमासे म्‍हाइबारी खला वा भिसी भ्रान्‍बान मुबा रो। तर जमा सुत्ताइनोन म्‍हाइबारी आखमाहेन्‍से ङाला नागरिकतानोन ह्रोनीलान जामे हिन्‍ना भिसी स्‍होसी पिन्‍बा मुला। थेतबासे ङादाएनोन ए भ्रिबा ढोबा कलेजरी भर्ना लसी पिन्‍बासे ङाइ एदा कलेजरी म्राङ्बा मुबा। ङाइ कलेजरी लामान तामाङ ह्रोगदे म्‍हाइबा मुबा। तर ङाइ कलेजरी ए चेक्‍केन तामाङ ह्रुइला लोप्‍बोन स्‍याप्‍बा मुबा विजय। ङा दान्‍दे कानुनी रूपरी राईला जामे तसैनोन वास्तविकतारी ङा तामाङला जामे हिन्‍ना विजय। जब ङा चु होटलरी चु राई आबा आमाला जामे दोःसी टिबारी वाङ्‌जी, ह्रोनीला व्‍यापार लामान तबान निबासे दान्‍दे थेनोन होटल चु फास्ट फुड क्‍याफे दोबा हिन्‍ना। ओसेम लामान डेबा स्‍होबा लिच्‍छा दान्‍दे ह्रोनीसे घ्रेन घ्रेन छुङ लबान दान्‍दे ए गे लबान मुबा अफिस ठ्वाङ्बा हिन्‍ना विजय। दान्‍दे चु आबा आमाला थेन ङाला ल्‍हुइरी लामान पो खसी जिन्‍बा मुला। ङादा ह्रोनीसे दारेम खाइमाएनोन गोमाप लबा सेम लबा आरे विजय। तिल्‍दा भिसम चु ङाइएनोन महसुस लबा, ङाइ अनुभव लबा ताम हिन्‍ना। ङाइ तिला तिला भिजी, थे बेनान ङादा दान्‍देधोना पूरा लसी पिन्‍बाला मुला विजय। ह्रोनीसे जन्‍म पिन्‍बारी आखम्‍सै चुदेधोना कर्म पिन्‍बा मुला। ह्राङलान सन्‍तानदा ह्रङ्‌बान माया लबा मुला। ह्रोनीसे ह्राङलान आफन्‍तगदेदा सुत्ताएनोन वास्‍ता आलना बेनान श्री सम्‍पत्ति ङाला मिनरी लबारी म्‍हाइबान मुला विजय। तर विजय, ङादा ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आले सेम निबा मुला। एदा था मुला विजय, ङा राईला प्रिबा उधौली उभौली च्‍याबारी आनिना वर्षला तिरेमनोन तसैनोन ह्याङलान लोसार च्‍याबारी टुँडिखेलरी निबा मुला। जमा ङादा लामान ताङ्‍बा खबा मुला। लामान ताङ्‍बा तिल्‍दा खबा था मुला विजय? लामान तामाङ नाना बुरिङगदेसे तामाङ कोइलो, लामान ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे तामाङ कुलागी क्‍वान्‍सी खबा म्राङ्मा ङादा लामान सेम न्‍हङरी ढाह तबा मुला। दान्‍दे ङा टिबान खबा ङाला दिमरी लोसाररी चबा स्‍हेगदे आमिन्‍सै, क्‍वान्‍बा स्‍हेगदे आक्‍वान्‍सै दारेमला बाँकी ल्‍हुइ तामाङस्‍या दोःसी सोबा सेम मुला विजय। मखमली आङारे ङ्‌योइ क्‍वानाबा, नाभ्‍याङरी ठुङरी मोरी टिका, झुमने भामैं च्याङ औथिन जेबा, तासम झलमाया लाइबीबा। एनीला चु गे ताङरी जेबा म्‍हाइच्‍याङ ह्रुप ताजी, तिनीला जु गे ताङरी। तोग जेबा म्‍हाइच्‍याङ ह्रुप ताजी, सरलक्क जिउ ढाल झुमने बबान, चुच्‍याङ बादा सेम दाजी। सरलक्क जिउ ढाल झुमने बबान, चुच्‍याङ बादा सेम दाजी। ङाला ह्रुप लाम्‍बा यान लसी च्‍याङ्बासे वम्‍बरी आम्‍हाइगो। ङाला ह्रुप लाम्‍बा यान लसी च्‍याङ्बासे वम्‍बरी आम्‍हाइगो। गदे खजी गदे निजी आइरङ बामी, ङाइ माया लाला था मानेगो। गदे खजी गदे निजी आइरङ बामी, ङाइ माया लाला था मान्‍गो। ङाला चु सेमदा पूरा लबारी खम्‍ला भिसम विजय, एसे चेक्‍केन खाम छेर मुला। थेतबासे विजय, ङाइ एदा सत्तब लजी भिसी ङादा खाइमाएनोन बोमा आलौ या। ङाइ एदा लामान सत्तब लजी ह्रङ्‌बा ङादाएनोन म्‍हन्‍सी टिबा मुला। एसे ङादा सेम निबा मुजी या आनिबा मुजी, ते ङादा तिलाएनोन था आरे। ङाइ एला सेम ताम गोबारीनोन म्‍याङ्मा आरे। ङादा ए लामान सेम निबा मुला विजय। तामसालिङला कोला हिन्‍ना ए। ङादा तामसालिङला जामे चाङ दोबा रहर मुला। ङादा ङाला पहिचानला माया मुला। ङादा ङाला तामाङ जातिला माया मुला। ङा चु जुनीरी चेकेन आतना भिजै। जुक जुक दोना एला चेकेन आतना। क्‍योङ्नोन तामाङला जामे, तामाङस्‍या दोबा रहर मुला। चुह्रङ् लसी, चुह्रङ्बा ताम ङादा जुमासे पाङ्‌बान लमा ङाएनोन लामान भावविह्वल तबा मुबा। ङा जन्‍मजातन तामाङ तसी चु ताइनोन ङाइ तामसालिङला महत्‍व त उदे ङामग्‍यामसे गोबारी म्‍याङ्बा आरेबा मुबा। ङाइ खाइमाएनोन चु तामदा गोबारी भङनोन लबा आरेबा मुबा। ङाइनोन कुसी भ्रबा ङाला तामाङ कुलागीला महत्व गाते मुला भिबा ताम थानोन आरेबा मुबा। दारेम ङाला सेमनाङरी चुह्रङ्बा मे धिबारी वाङ्बा मुला कि तिलमाला आन्दोलनरी लामान खाल्ला आश्वासन हुन्‍बान बेनान जात जातिदा च्‍यो च्‍यो लसेला मुला। चु बुर्जुवा शिक्षाला ग्‍याः आरे, जनवादी शिक्षा लागू लतोःला भिसी खप्‍पै भिमा लामा द्वन्द्वरी होम्‍याप लसी शहीद दोबा थे तामाङ शहीदला वाला काला साई म्‍हाइबा दुइ तसी जिन्‍बा मुला जुमा। चु अभियानला नेतृत्व ङाइनोन लतोःला भिबा ङादा ऊर्जा काप्‍बा मुला। एसे ङादा रोमी ललान आङिन जुमा, एदा जुमा आङिन, तामसालिङला म्‍हरमेन मिन थान्‍सेला मुला। कानुनी रूपरी ए राईला जामे हिन्‍बा मुसाइनोन ए तामाङला जामे हिन्‍ना। खम्‍जी भिसम जुमा, एदा कानुनी रूपरीनोन तामाङलान जामे स्‍होसेला मुला। तामाङला म्‍हरमेन स्‍होबा ङाला अठोट मुला। बस, ङाला अठोट। सलमाया मुदा मुला, मुला माया सदा। सलमाया मुदा मुला, मुला माया सदा। ङाला माया एदा मुला, एला माया ङादा। ङाला माया एदा मुला, एला माया ङादा। लानी दिनी ये लालीरी थे होइसे रिशालाङा जतिन दुङल तसै ङादा ये दण्डन सिजालाङा। हो लानी दिनी ये लालीरी थे होइसे रिशालाङा जतिन दुङल तसै ङादा ये दण्डन सिजालाङा। ताङ्बा येसे ङाला माया तिङ नङरी थन्‍गो या फेबा दिनी सेसी निसै नङसल म्रासी टिलाङा। सलमाया मुदा मुला मुला माया सदा। सलमाया मुदा मुला मुला माया सदा। ङाला माया एदा मुला एला माया ङादा। ङाला माया एदा मुला एला माया ङादा। कुकुर जोडी ह्राङमा य्‍हाङला माया तगै, सिसी निसै एदेन ङा केवालिङरी छ्‌याम तगै। मुरी भ्‍याङ्बा टुकुर जोडी ह्राङमा य्‍हाङला माया तगै, सिसी निसै एदेन ङा केवालिङरी छ्‌याम तगै। रोगदे, तिनीला गेखोर स्यालगाररी थान्‍बा चु नामदार ह्राङदा खाह्रङ्बा छोर्जी? तिलाई सल्लाहदेन सुझाव प्रतिक्रियागदे मुला भिसमी पोस्ट बक्स नम्बर 634, ओसेम muktansurya39@gmail.com री ह्राङसे इमेल लबारी खम्‍सिसेला मुला। लोम रोगदे, तिनीदा गेखोर स्यालगार ग्‍यामसे फेसी निबा दुइ तसी जिन्‍बा मुला। खबा ङिस्ररी देप्‍पेन रुप तसेला मुला। जमादोनाला लागिरी ह्राङलान रो ङा सूर्य मुक्तान फेसी निला, लासो फ्‍याफुल्‍ला। म्‍हेन्‍दो मी भस्‍ना ठम्‍बारी, म्‍हेन्‍दो मी भस्‍ना ठम्‍बारी, घुगे दोङरी ठम्‍बारी। एला माया तिल्‍दा ठुङ्जी, हो, हो, एला माया तिल्‍दा ठुङ्जी। एदा पिन्‍बारी, एदा पिन्‍बारी। खसुमे नन्दबारी, खसुमे नन्दबारी, दिलरे नन्दबारी। एला माया तिल्‍दा ठुङ्जी, हो, हो, एला माया तिल्‍दा ठुङ्जी। एदा पिन्‍बारी, एदा पिन्‍बारी। म्‍हेन्‍दो मी भस्‍ना ठम्‍बारी। खसुमे नन्दबारी। एला मेरी गाजल दोसी ती बारी म्‍याङ्सम, एदा माया लाना लानान सी बारी म्‍याङ्सम। एला मेरी गाजल दोसी ती बारी म्‍याङ्सम, एदा माया लाना लाना सी बारी म्‍याङ्सम। तिलाई आतो सेम रोगादा ये बिना तिलाई आतो। निखली खासम ग्योमला मिरिन, ट्युया सेम रतिङरिन, येसे माया ला सांगादा लयुल जम्बो लिङरिन। तिलाई आतो सेम रोगादा ये बिना तिलाई आतो। म्‍हेन्‍दो मी भस्‍ना ठम्‍बारी। खसुमे नन्दबारी। भोर्के लसी ङादा ख्लासी, फेसे फेसे भ्रमा। रङ रङ तबा खबा खबा, ये ङा थारेङ तमा। भोर्के लसी ङादा ख्लासी, फेसे फेसे भ्रमा। रङ रङ तबा तबा खबा, ये ङा थारेङ तमा। ङामरीन खौले, सेम रोजाइलेन ङाला, ङामरीन खौले। भित्तन माया ङाला तिङरी, एला मिन्‍चे सुङरी। थारेङ बिबा मिन्‍नोन मागै, एथेन ङाला घुङरी। ङामरीन ट्युले, सेम रोजाइलेन ङाला। ङामरीन ट्युले। म्‍हेन्‍दोमी भस्‍ना ठम्‍बारी, म्‍हेन्‍दोमी भस्‍ना ठम्‍बारी, घुगी दोङरी ठम्‍बारी। एला माया तिल्‍दा ठुङ्‌जी, हो, एला माया तिल्‍दा ठुङ्‌जी। ए दपिनबारी, ए दपिनबारी। खसुमी नन्दोबारी, खसुमी नन्दोबारी, दिनी रे नन्दोबारी। हेला माया तिल्‍दा ठुङ्‌जी, हो, हो, हेला माया तिल्‍दा ठुङ्‌जी। ए दपिनबारी, ए दपिनबारी। म्‍हेन्‍दोमी भस्‍ना ठम्‍बारी। खसुमी